Teche' b'a vitz'in vatzik, jatva'l ex b'a ni ab'in o' cheel tu u ilb'al ch'ich'e' b'a va' ni qaq'cha kat el ootziloj unq'a txumb'ale' ti' ib'ii u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil. Cheel tuk qaq'cha ootziloj ka'taj txumb'al as at chanaj qitz'in qatzike' tzitza', aak xhaspe'l va' tuk taq'cha aak ootziloj sqe. La uch aala chan sqe jab'iste unq'a nimla q'iie' tetz k'uy kumam, kam ni tulb'e iyik'insat u kuyolb'ale' ve' Ixil. Tib'a. Ech kuxh imoole' u q'iie' la qala, as ma'l u txaala q'ii b'a vatz unq'a tename' la qala, tan o'vale' b'a u q'iie' ve' txaael b'a la oksal iq'ii u kutename' la qala, kam tatin u kutename', as at kuxh ka'taj nimla q'ii q'a unpajte, as aal chit b'a'n b'a va' la ok chan titxa'k va' la b'anchi, aq'al uva' ye' la motx u tatin u kutename' la qala. Esti'e' ve' techanal chit b'a va' la b'en sqe, as la qoksa itxa'k, as la chit kub'an unq'a nimla q'iie' skajayil la qala, tan ate' taq'e' ve' ni ch'ixvu ve't xool ti' ib'anpu cheel, tan eche' ve' tan kat at xool ni b'a'b'al inb'et o' la qala, as kat kuxh ib'en ve't u xoole', as nu kuxh ib'a'b'alin u xoole', nu kuxh itze'lin chajaak, as aal kuxh b'a'n ib'a ye'xhkam la unb'an ve'te', as ech kuxh isotz ve't kan unq'a nimla q'iie' ve' unpajte. As ech kuxh imoole' va' la qal ti' u kuyolb'ale' unb'iitoj la qala, as at xool cheel uva' nu kuxh ich'ixvu ti' talax viyolb'ale', tan kam sti' q'i, tan tul stz'upik chajaak la qala, as kamal nik iyolb'e chajaak viyolb'ale' la qala, as nu kuxh itze'lel kan ta'n unq'a uxhchile', as kam itxa'ke' vayolb'ale' taq' chajaak ni tal te u uxhchile' la qala, as ech kuxh ikaaik ve't kan e ve' uva' kuxh ich'ixvu xool ti' iyolon tu va's iyolb'ale'. As eche' ve' paate' kat el ve't iq'ii, as a' kuxh ve't u kaxhlane' q'a. La koj qal q'a unpajte uva' ye'l itxa'k u kaxhlane', tan ni txakone' b'a sqi' aloq', tan techanal chit b'a va' la kuyolb'e va's kuyolb'ale', la chit qoksa va's unq'a nimla q'iie' titxa'k unpajte, la chit kub'ane' aq'al uva' ye' la kutz'ej u qatine' b'a ve' o' Ixil moj unka'toj tenam q'a unpajte. Ta'ntixh b'a see. Ech kole' ti' u kuyolb'ale', as kam neele', as kam neetz'a unpajte ti' unq'a talintxa'e' va' a' ni motx ich'ii cheel? Mo ni chit iyolb'e chajaak va's kuyolb'ale', mo ye'xhkam ni yolb'el ve'te'? Cheel as ka'toj kuxh ve't chajaake' ni yolb'ene', tan eche' unq'a b'aala b'a, as chajaak chite' b'a la ok silil ti' unq'a talintxa'e' la qala. As eche' kat val ch'an chit tu uva' la chit yolb'el u kuyolb'ale', tan eche' ve' kat kuxh chaan ve't te chajaak la qala uva' kaxhlan kuxh ve't itzi' chajaak tu u tal talintxa'e', as eche' ve' tul uva' kat ch'ii ve't u tal talintxa'e' la qala, as kaxhlan kuxh ve'te', as kamal kat ok ve't taama tu u yolb'ale', as ta'ne' tan at ve't itza'lal kat inach u tal talintxa'e' la qala, as kat tile' va' ye' ni chab'a ve'te', as aal kuxh b'a'n ekol va' la vaq' kan, tan ye' li b'an ve't suma, as ye'xhkam la teesa ve'te' moj ye'l unchab'a ve'te'. As vetz ono ve' sti' ech kuxh isotzik ve't kan u kuyolb'ale' ve'. Pet ta'ne' b'a uva' u b'eya'me' moj u txumb'ale' la vaq'cha te unq'a txutxb'aala la qala, uva' la chit toksa chajaak taama ti' u kuyolb'ale', as la chit iyolb'e chajaak xo'l unq'a talintxa'e' unpajte, aq'al uva' xamtel as ye' ve't itza'lal la inach chiintxa, as eche' ve' tan la chit iyolb'e chiintxa, as ye'le b'a va's kuyolb'ale' la motxi la qala, tan eche' cheel jit kuxh tu u kutename' Ixi'm Tx'ava', pet ti' el u kutename' unpajte, ataj yolb'al ta' uva' kat sotzya. As mo b'a'n b'a sqe la qala uva' ech li b'an u kuyolb'ale' unpajte, tan ye' li b'ane' taq'e' va' la sotz va's kuyolb'ale', tan ni k'uchun sa b'a uva' kam tenamil o', as ch'iib'al kuq'iie' b'a va's kuyolb'ale' unpajte. Ta'ntixh b'a see. As kam la aalcha kan vi' u tename' ech kole' ti' u ch'o'me' va' COVID-19, as kam maj txumb'al la aalcha kan te chajaak ech kole' tu unq'a q'iie' va' kat nimxi ve't u ch'o'me'? Tib'a. Ta'n kuxhe' b'a la val te chajaak uva' la chit ikol tib' chajaak, va' la toksa chajaak u b'ajub' tzi'e' la qala, as la chit itx'aa chajaak iq'ab' unpajte tuk' xab'oon as moj alcohol q'a unpajte. As eche' ve' tan at uxhchil tan alon, as ye'le, nu kuxh talaxe' uva' at u ch'o'me', pet ye'l ch'o'me' ati, pet la kuk'axa qib'e' b'a xamtel asoj ye' la kunima unq'a tziie', unq'a txumb'ale' b'a ve' ni taq' el ch'u'l ak ijlenaale' moj unka'toj uxhchil q'a unpajte uva' ni ilon isuuchil vitiichil u kutename' la qala, moj vi q'esaj chajaake'. Esti'e' b'a va' kunima chit taj yol la qala, aq'al uva' ye' la qil iq'aaq'al u pasan tzil xamtel. Ta'ntixh b'a see. As ech kole' ti' unq'a txul aamae' va' ni motx ichus tib' cheel tulaj ikab'al, as kam umaj yol la aalcha kan te chajaake' aq'al va' la toksa chajaak b'a taama ti' u kuyolb'ale'? Aal chit b'a'n b'a tan u chusib'e' as ye'xhkam b'a la lejon sti', tan ech kuxh imoole' ma'l ma'l uxhchil cheel va ye' ni chus tib' as a'en chajaake' b'a q'omot u ak'o chajaake' b'a as cheve' as ye' tuk til ivatz vas me'b'a'le' la qala, pet aal chit b'a'n b'a va unb'eya chate' u vetz txul aamile' uva etoksataj chit etaama ti' u chusib'e' as tan a'e' b'a tuk eq'on o' tu uma'l u b'a'n xamtel. Eche' ni tal chak kub'aale' sve as cheel am k'u vatz avuule' ti' anoosat u cha aq'one', tan u cha aq'one' la noosan ve't u vatz avuule' xamtel. As an chit tu unpajte tan ma'l eve as kamal tuk kusotzsa puaj sti' as kamal chajpul va ye' la kutx'ol ve'te' nu kunache', pet tuk qil ivatze' b'a. Qoksataj chit qaama sti' tan ye'xhkam ma'te b'a la lejon ti' u chusib'e'. As eche' ve't tan kuchustaj chit u kuyolb'ale' unpajte. Kuchustaj chittu' tan b'a la valcha sete as na'ytzan tu unq'a chusb'alib'e' la qal as ni chuspu chan u yolb'ale' sqe, tz'upoj chan kuxhtu'. A' chiche' ni tesa as kat chuspu chan sqe, aloq tan ye' kat, ye' yak'il b'a, ye'xhkam b'a kat koj yak'insa u kuyolone' la qala, kuchuse' ti' u yolb'ale' la qala. Che've' asoj ni taq' chab'a skuchus u kuyolb'ale', kusik'le chamaj kam as asoj at maj kam q'a ye' nu kupal stuul as kuch'oti. As ech kuxh ichaane' q'a sqe unpajte as ech kuxh kuchab'ate' b'a vas kuyolb'ale'. Esti'e' qoksataj chit qaama ti' u chusib'e' as ti' u vas kuyolb'ale' unpajte. Ta'ntiixh b'a see as kam uma'toj ayol la aalcha kan ti' unq'a qitz'in qatzike' va tuk ilon chan o' b'a tu ilb'al ch'ich'e' va ti' b'il u jejleb'al yolb'al k'uy kumam ixin. Ta'ntiixh b'a sete va kat etilcha o' as ta'ntiixh b'a sete va kat echukcha o' unpajte. Kamal atex ni ilon o' moj ni ab'in o' q'a cheel. As ta'ntiixh b'a sete tan k'uchb'al tetz b'a uva ni teq'o etaama ti' vas kuyolb'ale', u qatine'. As aal chit b'a'n b'a tan a' nu qal b'a eche' kat qal chan stu' va ye' la tz'ejxu vas kuyolb'ale', ye' la tz'ejxu vas qatine'. Tan asoj la kutz'eje' as jab'il chaj ve't o'? Kam chaj kuxh ve't tenamil o' la qala? Ye'l ib'ane' taq'e', pet kuchustaj chittu'. At chan unb'iil itza'lal, la koj qal va ye'le, pet la kuchab'a. As b'iisaj kuxhe' la ib'an ve'te'. Esti'e' ex aala etoksataj chit etaama ti' echusat u kuyolb'ale' te unq'a talaj me'al ik'aol la qala, tan a' chajaake' b'a va tuk kolon kan u yolb'ale'. As tuk oksan ve't itxa'k xamtel, tan asoj ye'l u yolb'ale' la qal ve't te chajaak xamtel, as kanchu kuxh ve't iyolone', ech kuxh imool nu qab'i ve't cheel eche' unq'a txul aama tul ni yolon ve'te' as yuve'l kuxh ve'te' as kanchu kuxh ve'te' la qala tan ye' kuxh ve't tokeb'al. Pet aal chit b'a'n b'a asoj la yolon o' tu yolb'al tu kaxhlan moj ma'toj yolb'al q'a unpajte. Tan ech isa'le ve't q'a ech kuxh imoole' u qatine' cheel as a' ni sa' b'a uva ech kuxh imoole' u yolb'ale' inglés antale' la kuchus unpajte as tan ni jajcha tzi' kab'al b'a skuvatz. Esti'e' b'a va qoksataj chit qaama ti' uve' nu kub'ane' as kam uve' itz'amal sqa'n unpajte. Ta'ntiixh sete. Ta'ntiixh b'a sete mu ex unpajte va kat isa'b'ela chab'a va la kuch'oti cha itzi' as taq'cha el unq'a txumb'ale' va ootzilo vi' u tename' va ni ilon chan o' tu ilb'al ch'ich'e' vas la koj oksa chab'a titxa'k. Jank'al unq'a itxumb'al aake' b'a kat taq' cha ootzilo sqe ti' vas kuyolb'ale' as ti' u qatine' unpajte. Ni tx'eb'k'ula chaj ve't o' tu ma't q'ii tuk' ka'taj txumb'al. Ta'ntiixh sete. Kayilo' ni chemon un paleb'em.